Ko e hā leva e lahi ʻo ʻetau foaki ʻe fai? Fanongo maʻu pē au he talanoa ko ē ʻa e misinale, ʻomai maʻu pē foaki ko ē ʻa e uitou, foaki e paʻanga kapa ʻe ua, foaki e meʻa kotoa naʻa ne moʻui ʻaki, tokua ʻoku ʻi ai e kakai ke nau foaki kotoa ki he siasi. Pea ko e siʻi kakai fanongo he ngaahi talanoa ʻi he taʻu fitu ki he kakai nofo ʻi muli, ʻa e foaki e paʻanga ia ki he siasi, kae siʻi ʻikai ke ha foʻi mā ia ke kai e fānau he pongipongi ʻe taha, pea mo kumi ʻaki haʻanau pepa mo e peni ki he ako mo ʻenau sū. ʻA ia ʻi heʻene pehē, kau ia he foaki taʻefakapotopoto ʻaupito ʻaupito. Mou fanongo ki he talanoa ʻa e Tohi Tapu ia, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakahinohino, ko e ngaahi kauʻā eni ʻe fakahinohino ʻaki ʻetau foaki ʻoku fai. ʻA ia naʻa ku pehē he polokalama kimuʻa, ko e foaki ko ē ki he ʻOtua, foaki ko ē ki he ngāue ʻa e ʻOtua, he Fuakava Motuʻa, pea poupou pē ki ai ʻa Sīsū he ngāue ʻa e kau Fālesi, ngāue ʻa e kau Siu, ko e foaki ʻo e vahehongofulu. Ka ko kitautolu, kau Kalisitiane, tau fai pē ʻa e vahehongofulu, ka ʻoku ʻikai ke tau fai koeʻuhi ko e fakakouna kitautolu ʻe he lao, koeʻuhi ko kitautolu ia kuo tohi e folofola ʻa e ʻOtua ki hotau loto, tau fai tautolu ko e houngaʻia hotau loto he ʻofa ʻa Kalaisi. Pea ko ia, ʻoku hoko pē vahehongofulu ia ʻo hangē pē ha guideline, pe ko e makatuʻunga pē ia, ko e kamataʻanga pē ia ʻo ʻetau foaki, pea ʻalu ia ai ki he lahi ange e ngaahi meʻa ʻoku tau tuʻutuʻuni. Koeʻuhi he ko kitautolu, ko ʻetau moʻui ʻatautolu, tau ʻilo, ko e meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomai, ko e meʻafoaki pē. Ko e meʻa pē naʻe foaki mai ʻe he ʻOtua ke fai hotau tauhi, ko e meʻafoaki pē, pea ʻoku ʻikai ke tau loto ke taulaʻi kitautolu he fakahekeheke ʻa e koloa. Ka toki lau ki ai ʻetau polokalama ʻamui, ka ʻoku ou tokanga he polokalama ko eni, pe ʻe fēfē hono lahi ʻo e paʻanga te tau foaki he fakamisinale. Ko e ʻuluaki meʻa, ʻoku mahuʻinga ʻaupito e fakahinohino ki he Kalisitiane kotoa pē, ko ʻetau moʻui, ke tau ngāue, ke tau kai. ʻA ia ko e fakahinohino ʻoku fai ko ē ʻe he ʻaposetolo ko Paula, naʻa ne talaange ki he kiʻi niʻihi ko ē naʻa nau nofo he siasi ʻo Tesalonaika, ua Tesalonaika vahe 3, ʻa e veesi 11, kae ʻumaʻā lolotonga ʻemau ʻiate kimoutolu, ko eni e fekau naʻa mau tuku atu, ka ʻikai fie ngāue ha taha pea ʻoua foki naʻa ne kai. He ko eni, mou fanongo ʻoku ʻi ai hamou niʻihi ʻoku laka hala ʻo ʻikai te nau moʻi ngāue maʻanautolu, ka nau makakanoa. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito, moutolu ko e kau Kalisitiane, kumi e ngāue ke mou ngāue, ko ʻetau ngāue ke tau kai. Mahuʻinga ʻaupito ke tefitoʻi ʻuhinga ia, ʻa ia ko e ʻuhinga e kai, totongi ʻaki e feleti, totongi mo e ako e fānau, kumi honau vala, ʻa ʻenau meʻakai, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ngāue. Ko hono ua, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻaupito, sai ko e hā hono lahi ʻetau meʻakai ʻe kumi mo e vala ʻe kumi. Talamai leva ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke ō ua maʻu pē ʻa e lotu moʻoni mo e loto topono. Koeʻuhi, ko ʻene mavahe pē loto topono meiate kitautolu ʻoku tau ngāue kitautolu ia ke fakatupu koloa. Ka kapau te tau ngāue ke fakatupu koloa, talamai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu, kinautolu kuo pau honau loto ke koloaʻia, ʻuluaki Tīmote vahe 6 veesi 9, ʻoku nau tō ki he ʻahiʻahi mo e tauhele mo e ngaahi holi kehekehe, ʻa ia ʻoku fakasesele, pea ko e meʻa ʻoku te lavea ai. Ko e faʻahinga meʻa ʻoku ne lōmekina ʻa e kakai ki he ʻauha, pea mo e malaʻia. ʻA ia, kapau te ke ngāue koe ke ke fakatupu koloa, ʻe lōmekina ai hoʻo moʻui ʻaʻau ki heli. ʻOku ui ia ko e mānumanu ʻi he Tohi Tapu. Tonu ke ke ngāue pē, ʻa ke fanongo ko e meʻa mahuʻinga ai. Ko e hā e lahi e meʻakai te tau kai, talamai ʻe Paula he veesi 6 ki he 8. ʻUluaki Tīmote vahe 6, ka ʻoku moʻoni, ko e meʻa fakakoloa ʻaupito ʻa e lotu moʻoni, ʻo ka ō mo e loto topono. He talaʻehai naʻa tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki, he ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Pea ʻi heʻetau maʻu ʻa e meʻakai mo e kofu, te tau feʻunga pē ʻi he meʻa ko ē. Sio ko e meʻa mahuʻinga. Ke tau kumi tautolu e meʻakai ke fokotuʻuna hē, pe kumi e kofu ke fokotuʻuna hē. He talaʻehai te tau ʻalu mo ha fuʻu meʻakai, pe tau ʻalu mo ha fuʻu falukunga vala, pe ko e hā, kumi e fuʻu ʻapi ʻo tuku, ke tau ʻalu tautolu mo ha meʻa ʻe taha mate. Sio, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, ko e moʻui ke foaki. He ʻoku loto topono, fiemālie pē kapau ko e kiʻi meʻa pē ʻoku maʻu, ko e meʻakai pē mo e kofu, ko e meʻa mahuʻinga ai. ʻA ia, mahuʻinga ʻetau ngāue ke maʻu ha meʻakai mo e kofu, pea feʻunga. He talaʻehai te tau ʻalu mo ha meʻa. ʻOku ʻikai ko ʻetau moʻui, ʻetau ngāue tautolu ke fakatupu koloa, ke fakatuʻumālie kitautolu. Ko hono tolu leva, ke tau ngāue ke ʻai ha meʻa ke vahevahe mo e kau masiva. ʻA ia ko e fakahinohino ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia ʻEfesō vahe 4, talamai kiate kitautolu he veesi 28 pea ʻoku pehē ia. Ke ʻoua naʻa kei kaihaʻa he kaihaʻa, ka ne fakafitafitaʻa muʻa ʻo ngāueʻaki ʻa e ongo nima ko ia ki he meʻa ʻoku lelei, koeʻuhi ke ʻai haʻane meʻa ke foaki ki he masiva. Mahuʻinga ke ʻai haʻatau meʻa ki hotau nima ke foaki maʻa kinautolu ʻa e kau masiva. Sio, maʻu ʻetau kofu, maʻu e meʻakai, pea ko e toenga, ʻoku ʻikai ke tau fakatupu koloa atu ki he pangikē, ka ke fakasio ha masiva homou kolo, homou siasi, pea ke ʻofa ʻaki ia kia kinautolu. Meʻa hono tolu. Meʻa hono fā, ke ke ʻilo ko e paʻanga ko e koloa kākā pē ia. ʻA ia ko e ʻuhinga e koloa kākā, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe toʻo e paʻanga ia meiate koe. ʻA ia ko e fakahinohino ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū ko ē ki he talanoa ko ē ʻo e tauhi koloa kākā. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e kākā e tauhi koloa, ko e koloa ʻoku kākā. Koeʻuhi he kākā, ko e koloa ʻoku ʻikai ko e koloa moʻoni, ko e fehangahangai e koloa kākā, ko e koloa moʻoni, ko e koloa moʻoni, ko e koloa te tau maʻu ʻo tolonga. ʻOku kākā pē paʻanga ia koeʻuhi he taʻe te tau maʻu ia ʻetautolu. ʻOku ui ia he Tohi Tapu ko e koto taʻemaʻuna. Koeʻuhi ʻikai ke tau maʻu ia ʻetautolu. Ko ia ʻoku ʻofa ki he siliva, heʻikai pē feʻunga ʻene siliva ʻana. Sio, he ʻoku ʻikai ke maʻu ia ʻe ha taha. Ka ko e sio ko hono taumuʻa ko ē ʻo e ʻomai ʻe he ʻEiki e koloa kākā, tuku mai kiate kitautolu, pehē leva ʻe Sīsū, mou ngāueʻaki ʻa e koloa kākā, ʻa ia ko e ʻuhinga ki he paʻanga. Mou ngāueʻaki e koloa kākā, ke tupu ai ha kakai ʻe ʻofa mai, koeʻuhi ʻo ka ʻunu ia. ʻA ia ʻe ʻaho, ʻe ʻaho ʻe ʻunu, ʻe ʻave e paʻanga ia ko ē ʻo tuku atu ia ki ha kakai, pe tuku ki he kakai ko ē ʻoku nau muiaki mai kitautolu. Heʻikai ke tau ʻalu tautolu mo ia, ka ʻe ʻunuaki ai e koloa kākā, ke tupu ai ha kakai ʻe ʻofa mai, koeʻuhi ʻo ka ʻunu ia pea nau fiemaʻu kimoutolu ki he ngaahi tēniti taʻengata. Sio, ʻa ia ko e koloa ko ē ʻoku ʻomai, ko ʻetau ngāue ʻoku fai ke tau ʻofa ʻaki ki he kakai, ke tau hanga ʻo fakatupu koloa ʻaki maʻatautolu e ngaahi tēniti ko ē ʻi hēvani. Koeʻuhi ko e hoko, ko ʻetau liliu ia e koloa kākā ko ē ʻoku tau maʻu, ʻa e paʻanga ko ē ʻe ʻunu ia, ʻe ʻave maʻa kakai kehe he ʻosi ʻetau mate. Sio? ʻE ʻunu ia. Ka ko ʻetau ngāue ko ē ke fakatupu ha koloa moʻoni, ʻoku tau foaki. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe he tangata, talamai leva ʻe Sīsū, he kapau ʻoku ʻikai te mou loto tō he fai ki he koloa kākā, ko hai te ne falala kiate kimoutolu ʻo ʻoatu ha koloa moʻoni? Sio, ke ʻoua te tau loto tō, ke tau fai ʻaki ha foaki. Ke tau sio ki ha kakai ʻoku ʻi ai haʻanau ngaahi fiemaʻu ke fai, hangē ko e kakai ko ē ʻoku nau ngaahi moʻua he talanoa, pea tau ʻofa ʻaki kiate kinautolu e koloa kākā e paʻanga, ke tauhi kinautolu koeʻuhi ke ʻi ai ha ʻofa mai kiate kitautolu. Ko hono tolu, talamai leva ʻe, ko hono nima, fakamolemole, talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ko e meʻa ki he foaki ia, ko e meʻa ke ke tuʻutuʻuni ʻe koe ʻi ho loto. ʻA ia ʻoku ou fakahā pē ʻanenai, mahuʻinga ʻaupito fokotuʻu e vahehongofulu, ko e tefitoʻi meʻa ia ʻo ʻetau, kapau ko e tefitoʻi sinoʻi paʻanga ʻoku ke tuku ke ke foaki. Ka ʻoku totonu ke toe fakalahi kitautolu ki ai, tau foaki tautolu koeʻuhi ko Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau foaki tautolu koeʻuhi ko e lao naʻe tuʻutuʻuni ʻe Mōsese, ka tau foaki ʻetau vahehongofulu koeʻuhi ko Kalaisi. Kalaisi ko ē naʻe tuʻumālie, pea haʻu ia ʻo hoko ko e masiva, koeʻuhi heʻene fakamasivesivaʻi ia ʻo aʻu ki he mate, mate he kolosi, ne hanga ʻo fakatuʻumālie kitautolu. Sio, ko e tuʻumālie ko ē ʻoku lau ʻe he ʻEiki, ʻa ʻetau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, tau maʻu ʻa e palōmesi moʻui taʻengata, pea tau ngāueʻaki leva e koloa kotoa pē ʻoku tau maʻu ko e koloa foaki pē ia, ke fakatupu koloa maʻatautolu ʻi hēvani. Talamai leva kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻa ia, ko e 2 Kolinitō vahe 9, pea ko e veesi 6 ki he 8, kae manatu, ko ia ʻoku fakakaisiʻi ʻene fakaheka, ʻe fakakaisiʻi foki ʻene utu mai. Mahuʻinga pē kiate au ko e meʻa ko ē te te tō, ko e meʻa pē te te utu, ʻoku ngāueʻaki maʻu pē meʻa ko ē Tohi Tapu ke fakamatala ʻetau foaki paʻanga, pe ko ʻetau foaki. ʻA ia kapau ʻe fakakaisiʻi hoʻo foaki, ʻe fakakaisiʻi hoʻo utu mai. Ka fakakailahi hoʻo fakaheka, fakakailahi hoʻo foaki, ʻe fakakailahi hoʻo utu mai. Ka ke takitaha fai ki he meʻa kuo ne tuʻutuʻuni ʻi hono loto. Sio ki ai, totonu ke tau tuʻutuʻuni hotau loto, ko hotau loto ʻoku liliu ʻe he ʻEiki, pea ʻoua ʻe fai ʻi he mamahi. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻe mamahi hoʻo kiʻi fānau, pe te ke mamahi he fai e foaki, ʻoua ʻe fai mamahi ʻa e foaki. Pea ʻikai ko ia pē, ka fai pea ʻoua ʻe puʻia. Sio, ʻoua te ke foaki koe ko e meʻa ʻoku tuʻutuʻuni mai ʻe ha taha kiate koe. He ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ki ha taha ʻoku vēkeveke foaki. Pea ʻoku mafai noa pē ʻe he ʻOtua ke ʻoatu ke mou fonu mahuohua ʻi he faʻahinga foaki kotoa pē, koeʻuhi ke feʻunga hoʻomou koloa kehekehe he taimi kotoa pē, mo e meʻa kotoa pē, pea toe haʻamou meʻa ke fai ʻaki ha ngāue lelei kehekehe. Sio, mafai ʻe he